Trés testos de Bernardo Fernandes Monteiro, que fui un screbidor de la Pruoba, i un screbidor mirandés que pouca giente ou quaije naide conhece. I queremos, nesta eidiçon de La Gameta, prestar-le la nuossa houmenaige. Son testos bastante anteressantes, fálan-mos dua época que yá passou hai muito, i you spero que gusteis. Deixa casar l rapaç, tiu Anastácio. Isso ye que nun deixo. Ten pacéncia, mas nun deixo. Pus habie de andar a star a tener l trabalho, criar un filho, dar-le eiducaçon, fazé-lo home, para depuis, als 18 anhos, pegar assi, mui fresco de la sue bida, ir aturar la filha de ls outros. Isso ye que nó. Ten pacéncia, mas nó. Tenie que ber se you cunsentie anton. Tiu Anastácio, mas bós bien sabeis que isto ye la orde de l mundo. Nós tamien fumos rapazes. Andubimos atrás de las rapazas, buonas moças. Quejimos casar i nuossos pais mos dórun lhicença. Ora anton, achais bien, tiu Anselmo, por nuossos pais nun tenéren juízo, bamos nós a ser tontos? Pus nun stá essa mala. L rapaç nun casa. Anquanto you fur bibo, nun casa. Juro-te you. Tiu Anastácio, cumprendei dua beç por todas. Isto nun ye de rezon. Nun ye de rezon? Pus que nun seia. Cula mie lhicença nun casa el. I porquei? Se bós tubíssedes feito ua grande asneira, talbeç buosso pai nun bos tubisse deixado. Grande asneira? Por mui grande asneira que you fazisse, nun la farie maior de l que la fiç casando. Nós tamien fumos rapazes, andubimos atrás de las moças, aqueilhas rapazas todas jeitosas. I queriemos casar i nuossos pais mos dórun lhicença. I agora quei? Achais bien, tiu Anselmo, por nuossos pais nun tenéren juízo, bamos nós a ser tontos? Pus nun stá essa mala. Isto nun ye de rezon, tiu Anastácio. Nun ye de rezon? Pus nun seia, nun seia. Cula mie lhicença, olha, nun casa el. Ai, bala-me Dius. Se buosso pai tubisse feito l mesmo, talbeç bós tubíssedes feito ua grande asneira. Oh, por mui grande asneira que you fazisse, nun la farie maior de l que la fiç, olha, casando. Mas bós parece que stais mui scaldado. Acalmai-bos un cachico. I achas que nun debo star? Pronto, you era un garoto, un garoto, 17 anhos. Olha, tolher la mie lhiberdade, prender-me, ir aturar la mulhier, tomar la carga de ls filhos. Habie de ser hoije, habie de ser hoije que you le dezie. Mas, ó tiu, nun ten sido mala cumpanheira, pus nó? Bá, tamien isso ye berdade, isso ye berdade, tenes rezon. Mas tamien, ampeçou la mulhier a dar filhos, fui ua pouca bergonha. Mirai, als 20 meses, tubo la halbelidade de me aparecer cun quatro ninos, dous de cada beç. I todos bibedeiros. Disso eilha nun ten culpa. Nien you, mas fui por nun la tener que, olha, an menos de 6 anhos quedei pai, olha, de 10 filhos. L mais bielho ye esse que anda cun eideias de se casar, mas deixa, deixa, tiu Anselmo, que you le ansinarei. Bai pa la tropa, bai pa la tropa, que hai oucasion, bai pa la tropa. Porquei, ó? Bai para Lourenço Marques, olha, yá me pago del, yá que nun quier oubedecer a las ordes de l pai. Cuitado de l rapaç, quier casar, anfin. Ye própio de la eidade, cumprende isso. Própio de la eidade? Própio de la eidade, tiu Anselmo, era que el lhembrasse que inda ye garoto. I you yá bou bielho, i tu tamien. I el ten l deber de ajudar a sustentar la família. Senó, quei? Solo se benie al mundo, olha, para pernear, para chorar, para dar stafas a la mai, para dar un child al pai, i depuis quei, ó? Medrar, comer, bestir i calçar. Daprender a ler, a cuntar i a screbir. Todo sien dar 5 reis. I depuis, chega a la eidade de ls 18: pássen por acá todos mui bien, bou-me a casar. Mas olha, ye melhor de l que fazer meia. Bós merecíedes yá cun esta caiata. Isto nun ye de rezon. Ah, pus nun ye. Nun seia. Mas las rapazas inda son nuobas. Pus son nuobas. Ende até las mulhieres, olha, naide las quier an casa, naide. Nun sírben para nada. Nun gánhan nada. Nun sírben para nada, solo fázen ye peso. I you an casa, olha, an casa tengo trés rapazes i siete rapazas. Las rapazas ándan yá todas cul cheiro neilhes, para ber se me los apánhan para casa. Naide las quier. L miu filho de 5 anhos, l André, l miu bezino Calistro yá le dixo: "Olha, bás-te a casar cula mie filha Anicas." Agora, las rapazas, estas naide las quier. Olha, dében antender que nun son de buon ganho, i depuis naide fala an casamiento. Bós teneis de deixar casar l rapaç. Dius Nuosso Senhor de la Debina Grácia, Senhor de Misericórdia, bos alhumbre i assi teneis alhá l perdon de l rapaç. Ai, tiu Anselmo. Cobreste-me piernas i braços. Deixa ber, tenes de deixar casar l rapaç. Olha, se l rapaç quier casar, que se case. Dius l ajude, se assi quier. Deixa ber. Ala, pa la sumana yá se bai a casar. Stá bien, bá. Até manhana. Manhana.